Буурзак самар кижи керегинде укаалу сӧс. Бир јасак ӱредеечи Иисусты ченеп сураган: «Ӱредӱчи, ӱргӱлји јӱрӱмдӱ болорго нени эдейин?» Иисус оноҥ сурады: «Јасакта не деп бичилген?» Ол кижи каруу јандырды: «Кайраканды, бойыҥныҥ Кудайыҥды, бастыра јӱрегиҥле, бастыра тыныҥла, бастыра кӱчиҥле, бастыра санааҥла сӱӱп јӱр. База бойыҥды сӱӱгендий, јуугыҥды сӱӱп јӱр». Иисус ого айтты: «Айтканыҥ јолду. Анайда ла эдип јӱр, јӱрӱм јӱрериҥ». Је ол актанайын деп, Иисустаҥ сурады: «А мениҥ јуугым кем?» Иисус каруу јандырып укаалады: «Бир кижи Иерусалимнеҥ Иерихон јаар барып јадала, тонокчыларга туттурткан. Тонокчылар оны јылаҥаштап, токпоктоп, јарым тынду артырала, јӱре бергендер. Ол јолло бир абыс барып јаткан. Је соктырып койгон кижини кӧрӧлӧ, кӧндӱре ӧдӧ берген. Анайда ок бир левит база кӧндӱре ӧдӧ конгон. Самар јериниҥ кижизи дезе јортып барадала, оны кӧрӱп, ичи ачыган. Базып келеле, шырказын аракыла јунуп, майла сӱртеле, таҥып берген. Эштегине миндиреле, конор турага экелип, оны кичееген. Эртезинде атанар тушта конор тураныҥ ээзине акча берип айткан: «Бу кижини кичее, артык акча коротсоҥ, бурылзам, тӧлӧп берерим». Укаалу сӧсти куучындайла, Иисус јасакчыдаҥ сурады: «Тонокчыларга туттурткан кижиниҥ јуугы ол ӱчӱниҥ кажызы деп сананып туруҥ?» «Ого быйаны јеткени», — деп, јасакчы айтты. Оноҥ Иисус айтты: «Бар, сен де анайда эдип јӱр».